एन तो चाला आयोन, कभी तो एन मा अख़आ लगेन, चाला आयो एन्दरा हिके, मा हिके, अदिन तो एन एन्दरा हूँ मा अख़आ, बल्ला लिक्कन। मगर एका लेखा आयो एंगन याद नन्ताचा, और बुध अर बिफे बरआ लगिया होले, आया, एंगा तो एन्देर गे एंगड़ मिंगा लग्गा लगिया, एकदम बड़ी चीख़ा तुक्का लगिया। तेन माया लगी कि हे आयो, नीन एन्दरा हिकदी कि बुध अर बिफे बरई और एंगा तो बड़ी चीख़ा तुक्की। अदरा जिया जिया नू सोचेन, और एंग्है जिया नू तो एकासे लगिया। सपना गे रूपे नू आयंग बरचा और बाचा, हे बेटी, नीन तो उन्दुल हूँ सिरा सीता मा कादी बेटी, धरम अड्डन तुमन नीन तो मा बेद्दी, बाचा। तो एंग्है जिया तो अउला ती लग्गा लगिया, एका उल्ला एन सिरा सीता कालोन, आयोन एरोन, बाच। और तब ती एका उल्ला आयो बाचा, अउला ती आलय काला लगनय होले एन मन के ने कालोन, नेखय गने कालोन, बाच। तब एंग्है दई बाचा, ए मइया, एन तो कालोन सिरा सीता, हने एंग्है दई गने तो एन चइल केरन सिरा सीता। तब असन एंगा गे आया असवारी चिच्चा और बाचा, हे बेटी, नीन एन्देर गे नीन देश और विदेश कुद्दा लगदी? निंग्है एड़पा नू तो ओन्टा एंग बाबुस रअदस, एंग भतीजस, आसिम एंगन बाचा, हे चाची, निंग्है एड़पा नू एन चाला आयंग और धर्मेस कमोन चिओन। आ ख़द्दस कमचर चिच्चस, तो एन तो बारे एन कि हाँ, आ ख़द्दस कमचर रअदस, तो ईस तो फोटो हिके, बआ दरा एन तो एरा दरा अनदेखा नना लिक्कन। तब आयंग असन एंगा गे सिरा सीता नू असवारी चिच्चा एका लेखा और बाचा, हे बेटी, नीन तो झूठो एकसन एकसन कुद्दा लगदी, निंग्है एड़पा नू तो एन साक्षात बरचकी रअन बेटी, बाचा दरा आयंग एंगन चार चिच्चा। निंग्है एड़पा नू तो साक्षात बरचकी रअन, मगर नीन बेटी, एंगन तो एरदी और अनदेखा नंदी, बाचा, और आया असनु एंगा गे चार चिच्चा। तब से एन अउला ती सिरा सीता से किरिएन दरा, अदिन एन बिफे उल्ला गे, बिफे उल्ला नू पूजा तो नना एन, मगर ओन लोटा आयंग ही नामे तुरु अम्म तुंदा लिक्कन। और अन्ने मने एका लेखा एंग्है नासगो गे बदला डुंगई टोला नू उपास टुटरआ लगिया। असन तो एन मा कालोन, मा कालोन, मगर आयंग एका लेखा आयंग होच्चा और एंगा गे असन हूँ एंगा गे असवारी चिच्चा और बाचा, हे बेटी, नीन चइल कलय बेटी एड़पा, निंग्है एड़पा नू बरचकी रअन, बाचा। तो आयंगन बाचा, हे आयंग, अक्कुन तो एंगन तैया लगदी, अक्कुन एकासे कालोन? अम्बय कलय बेटी, नीन पैरी बीरी कालके, बाचा। तब्बो ही आयंग एंगन झूठ बआ लगी, पर एन मा बरचन। और दोसरा उल्ला 12 बजे मंडी गुट्ठी ओना मोख़ा गे अस्ते बरचन। और एरा लगेन कि एंग्है एड़पा नू तो चाला आयंग एन्ने बाचकी रहचा, गोट्टे एड़पा नू एरा, चाला आयंग एकसन हूँ मा एथरा। मगर हो चाला आयंग, नीन झूठ हिकदी, झूठा बअदी नीन, नीन तो सच्चाई मलदी, पता, और ओतने बाकी आयंग एका लेखा एन नुकटाचा होले, आयंग बाचा, ए बेटी, एन्देर नना गुक्की रअदी, गुचा तो भितरे एरके। तो एका लेखा आयंग चार चिच्चा, और एन भितरे केर एरा लगेन एंग्है दीवाल नू, गोट्टे झंडा गे रूप नू चाला आयंग और धर्मेस बरचर दरा, एका लेखा एंगा दीवाल नू एकदम तागर आले कलादस। एन तो विश्वास मल ननन, एन तो बआ लगेन कि एन्दरा झंडा हिको, एंग्है एड़पा नू बरचकी रई, बाचा दरा तो देख के भी अनदेखा नना लगेन। फिर भी एंग्है जिया नू मा धीरज धरचा, तब हो एन बाहरी उरखा लगेन, ई तो बजरंग बली गही झंडा हिके, तो आयंग एंगन चार चिच्चा, हे बेटी, अम्बय कलय बेटी, एन तो बजरंग बली गही झंडा एन मा हिकेन बेटी, एन साक्षात चाला आयंग धर्मेस हिकेन, एका लेखा सिरा सीता ती एन बरचकी रअन बेटी, बाचा दरा एंगन चार चिच्चा। और एन तो चाहे आयंग बाचन कि हे आयंग, नीन तो एंग्है एड़पा नू बरचकी, अब तो निंगन एन्देर ननोन, निंगन तो सेवा सती नना मा पोल्लोन। हे बेटी, नीन तो एंग्है सेवा सती जरूर ननोय, बाचा आयंग। एन होले कि ए पूजा हूँ मा नना एन, आयंग अस तेंगा, एन्ने एन्ने ननय बेटी। और तबे ती एन नंजर और एका लेखा आयंग भी चार चिच्चा और बाचा, हे बेटी, नीन बेटी झंडा होय बेटी, जरूर होय, एका लेखा निंग्है एड़पा नू दुख से तकलीफ लेके बरआ लगी, झंडा होय, बाचा। तो एन झंडा होचन, तब एंगा गे आयंग बआ लगी, हे बेटी, नीन 21 उल्ला गे उपास उकोय। फिर भी एन बआ लगी कि सावन भादो के दिन नू एंग्है एड़पा नू बरचा आयंग, अब तो एन झंडा होचन, उपास से मा झोकोन, बा। एका लेखा आयंग बाचा, हे बेटी, उपास तो नीन झोकोय बेटी, जरूर झोकोय बेटी, बाचा। एका लेखा आयंग चाल चिच्चा, एन तो मुड़मा शक्ति खूँटा केरन, असानुम आयंग एंगा गे उपास चिच्चा और बाचा, बेटी, नीन उपास जरूर झोकोय, उपास मल झोकोय बेटी, एका लेखा निंग्है एड़पा नू दुख से लेके सुख बरई बेटी, नीन जरूर झोकोय बेटी, बाचा आयंग। अउला ती एन उपास झोकचर, फिर भी आयंग तो एंग्है गने बड़ी परीक्षा एरिया, बड़ी परीक्षा चिआ लगिया। कभी तो दुख हूँ चिआ लगिया, कभी तो सुख हूँ चिआ लगिया, और आयंग तो कभी कभी एंगा गे तो बड़ी लालच चिआ लगिया, एन्ने मोख़य बेटी, अन्ने मोख़य बेटी, बआ लगिया। फिर भी बओन, एन की आयो, नीन एंगा ठकआ लगदी, बआ दरा एन्दरा हूँ मा ओना मोख़ा लगिया। आयंग एंगा गे ओन्टा फल चिचकी रहचा, ओन्टे फल चिचकी रहचा, और तीन घोंटा अम्म चिचकी रहचा। अवंदा अम्म और फलन मोख़ा की एन दिन भर आलियन, और माख़ा बीरी आयंग एंगा गे मोख़ा गे चिआ लगिया, और एंग्है साथे तो दुख हूँ चिच्चा और सुख हूँ चिच्चा। एन्देर बओन, कभी कभी तो आयंग एंग्है गने तो कभी दुख नंजा, सुख नंजा, तो एंगा तो बड़े चीख़ा तुक्की। मगर अदा हूँ अपन कत्था, निंगा गे उपास चिआ लगेन, और उपासन नीन, चितरंजन निंग्है धरम गुरुस हिकदस, आसिम निंग्है धरम अगुवस बेटी, और चितरंजन निंग्है दई हिके, दई भी हिके, और निंग्है चाला आयो आदिम हिके, आद गा काज ही ख़ेक्खा गने नीन उपास तोड़के मइय्याँ, बाचा आयंग। और तो एन एन्दरा बओन, इतने कत्था बअर की एन अंत नना लगेन। और एंग्है ती भूल चूक नू, गलती सलती नू, कुँड़ुख़ हूँ मा कछनखरआ लगेन, फिर भी एन कुँड़ुख़ कछनखरआ लगेन। एंग्है गलती सलती बाचका हुरमिन छमा ननके, हुरमिन माफ ननके। जय।